Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 4, 2 month, 2026 mo. De, da·alba anga na·simana second-na angni formula-ni gita ra·baenga, jemangan second-ko kal·na sika kal·na gita man·gen mo. De, da·alni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalo de first-o 79 kal·a mo. 79 kal·a. Second-ode beta kal·ana. Second-ode 49 kal·a mo. 49 kal·a. Da·ode, na·simana anga house-ko beta-ko on·achim. House-ko 9-ko on·a mo. 9-ko on·a, 4-ko on·a. Aro ending-ode beta-ko on·achim. Ending-ode na·simana 6-ko on·a, 7-ko on·a mo. Da·ode jemangan na·simang house rarako tari kal·a. House ra·gipaba man·gen, anga na·simana 9-ming 4-ko on·a. Namen second-oba success ong·a mo. Anga first-oba na·simana house raraoniko nangrime kal·a, jemangan house ra·gipade man·engen, jemangan house ending-oniko tari kal·a, uamangde first, second-on number-koba man·gen mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. Da·alni isapo anga na·simana, jemangan na·simani isapo target-o meliode na·simang kal·na gita man·aigen. Angni isapni gita anga na·simana house-ko skanggipa on·chengna mo. Da·alni house de Da·alni house-ode beta-ko anga man·enga na. Anga 5-ko man·a ne. 5-ko man·a, 5-ni value-ara 0 mo. Ending-ode beta-ko man·a na. 6, 6-ni value-ara 1. Da·ode jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·na gita man·gen. Jemangan, jemangan na·simang ending-ko ra·na sika 6-ming 1-ko ra·na gita man·gen. Jemangan house ra·na sika na·simang 5-ming 0-ko ra·na gita man·gen mo. De, da·ode na·simang ianoniko house ending-ko tari kal·na de mingchi·gni guti ong·katgen, skanggipa na·simang 05, 50, 61, 16 dake kal·bo, 06, 60, 51, 15, 56, 65, 01, 10 dake kal·na gita man·gen mo. Na·simana iano mingchi·gni guti ong·katgen, house ending-oniko tari kal·ode. Jemangan tari kal·na sika, tari kal·bo mo. Da·ode anga na·simana da·alni pair number-ko on·atna. Jemangan pair number kal·na sikachim, 11, 55, 55, 66, 33, 00, 33 mo. Iako ra·e nibo. Ripengrang, ioniko de jemangan na·sima ra·na sikachim, angni isapni gita ia 66-ko on·atenga. 66-ko on·atenga, ia 55-ko on·atenga mo. Second-o jemangan pair number kal·na sika, kal·e nibo. Da·ode na·simana anga direct number-ko mo. Direct number-ko na·simana mingbonga select ka·e ra·baenga. Da·alni direct number-ode 18, 18, 17, 15, 14, 13 mo. Iako ra·e nibo. Ripengrang, ioniko de na·simana angni isapni gita jemangan ra·na sika, ia 15-ko ra·e ni. 15-ko aro ia 17-ko ra·e ni mo. Ia minggniko na·sima ra·na gita man·gen. Jemangan direct number-oniko kal·na sika, kal·e nibo mo. Da·ode na·simana bon·kame hit number-ko on·atna. Da·alni hit number-ode jemangan hit number-ko kal·na sika, 60, 62, 63, 63, 64, 64, 68. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang, ioniko de na·simana angni isapni gita jemangan ra·na sika na·sima ia 63-ko ra·e ni, ia 68-ko ra·e ni mo. Jemangan ra·na sika ra·e nibo mo. De, da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.